Si Nanay ni Benison F. Alera. Si Nanay, babayi nga daw kontrabida sa balay. Tanan nga hulag ko, tana gid gabantay. Bisan sa pagsipal sa baryo, tana gid gapangsaway. Kag ang anang pagsugo, buruburuhay. Si Nanay, babayi nga grabe magpalangga. Amo dya ang babayi nga maalaga. Bisan sang isa masakit ang anang tinaga. Pero ran tanan para di ako marangga. Si Nanay, pirmi lang gaagwanta. Katamarun kang bata, iya pirmi ginadara. Tanan nga kabudlay, ana ginaobra. Para maging malipayun lang ang anang pamilya. Si Nanay, sulo kang amun balay. Si Nanay, tandus nga daw subay. Si Nanay, nagaagwanta kang kabudlay. Kaya, Nay, para kanimo dya ang akun binalaybay.